25. Cost-sì a l'é ël décim dla serie bleuva ch'a finiss con ël nùmer 30, come ormai tuti a san. La serie dj'amis a nòstra ca a aumenta e sta sman-a ringrassioma ij letor Giancarlo Binello, Marisa Della Giusta, Francesca Arena, Laura Bellussi, Prospero Tosetti, Renato Tomatis, Pietro Raineri, Liliana, Emilio, Chiara e Maria Sutti, Patrizia Cella, Giovanni Pavarino, Maria Pastorino, dottor Franco Coda, Giusy Uglier, dottor Vittorio Prinetti, Giorgio Saroglia, Luisella Checchi. A tuti ij nòstri auguri. E adess iv lasso an compagnìa ëd Mario Castagneri con ij nòstri crussi. Quandi che noi j'ero giovo, ij nòstri vej, për fene sté brav, opura për indichene la stra pì giusta da përcore, an fasìo paura disendne che s'i fusso nen sempre comportasse bin, i sarìo andàit a finì a la Generala. La Generala a l'ha conservà ël nòm ëd la veja cassin-a ëd Mirafior, che lë Stat a l'ha catà tanti ani fa për adibila a përzon për le masnà, ciamandla con ël nòm ëd Ferrante Aporti. A Turin le përzon për ij giovo a son doe: cola ch'i l'hai pen-a nominà për ij fieuj e ël Bon Pastor, an cors Principe Eugenio, për le fije. Sti istituto, ciamà pomposament ëd rieducassion, a son nen àutr che la scòla inferior pì qualificà për la formassion dij delinquent ëd doman. Veuj nen serché ëd colpe e carié ëd badò a gnun, im lìmito ad analisé quala ch'a l'é la situassion an coj pòst andoa che ij giovo e le masnà ch'a l'han anfilà na stra stòrta a dovrìo amprende le dotrin-e giuste e la fiducia ant la società e ant ël doman. La lege dla violensa a l'é l'ùnica che ij giovo travià a conòsso. Pòche o gnun-e le atività ch'a peusso stimoleje o deje 'd sodisfassion. Gnun rapòrt tra educator e fieuj da eduché ch'a peusso rassicureje, ricostruendje le përsonalità stranìe, imadure e problemàtiche. As lasso ossié për giornà complete ant le cele o ant ij camron, ant un rapòrt promiscuo ed inatural, ch'a rusia sempre 'd pì la già débola moral dë sti giovo purtròp tant absognos d'atività san-e e d'esempi polid e d'insegnament ciàir. Parloma peui nen ëd j'ambient, l'han ricavaje quasi tuti da vej convent, ex carceri, casermon o cassinon pì nen dovrà, con ël risultato che, oltre al disfaciment moral dij reclus, as verìfica anche col lì ëd le struture materiaj vere e pròprie. La nòstra civiltà consumìstica a l'ha nen temp për certi problema. L'important për la società moderna a l'é emarginé ël tipo, second chila, ch'a sa nen sté alineà. Se peui l'indivìduo, na vòlta surtì da le përzon për ij cit, a diventa n'inquilin pì o meno stàbil ëd le përzon për ij grand, pòch a-j na fà. Ma noi, gent ch'i pretendoma d'esse a pòst e sensa colpe, i soma peui sicur d'avèj fàit tut ël nòst dover për evité che tanti giovo as perdo definitivament? Quandi na pianta as tòrz, quandi ch'a sta nen drita, i la drissoma noi, contacc, ch'a sia mai dita! Però quandi ch'as trata ëd drissé 'd pòvre masnà, soma convint ch'a basta ten-je sot ciav o sarà. E pretendoma d'esse d'òm furb e inteligent, ma foma rije ij givo, penseje ansima, gent. Anche sta sman-a Roberto Balocco a l'é sì con noi e a veul feve scoté un dij sò sucess pì gròss, Ël tango ëd la sòma d'aj. L'àuta sèira ant la pascura a l'é ròiba do tanghé. Tòta bala ch'a sfigura, son vnùita për dansé. E con tango a la vigliaca, un, doi, tre, zac, faso ël casché. Mi la strenzo, chi la stravaca, spiegandoj a l'indaré. A Turin a-i n'é na cita ch'an resista ant al casché. Se la strenzo për la vita, fa traputa con al pé. Anche costa l'é già smòrta, bele cheuita na peul pì. A fa j'euj da crava mòrta, mi la veudo impalidì. Stretti stretti, cuor a cuore, mi già penso i dago ël pontel. Lei invece con furore a 'm dis: "Tant feme a car pi vel." Ai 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 ai, t'las mangià la soma dai. E nel tango tu lo sai, con la soma sono guai. Oh povra mi, adess as ven un bel sì. Quandi ti parle d'amor, le parole a l'han l'odor. Al è sveneva la, la pista, al è cascà come un prüscheuj. L'è fermasse fin al pianista. Torna mi le fasse ël veuj. Al è rivà un appuntato, al a dime: "Alto là! Sei in colpa d'un reato, in caserma si vedrà." Con le codice penale non si scherza, tu lo sai. Tentativo criminale d'asfissia per soma dai. Chi l'han fecia l'han purtala al Martini in osservazion. Trenta giorni di degenza, salvo le complicazioni. Stretti stretti, cuor a cuore, mi pensava ai dago ël pontel. Lei invece con furore a dime: "Tant feme a car pi vel." Ai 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 ai, l'hai mangià la soma dai, procurandme tanti guai, che alla fin riverai mai. Moral: l'amor al è na còsa sensa odor, perché se l'odor l'avrà, a-i é incomunicabilità. N'àutra pontà ëd Tartaja e Mobilia, Mario Ferrero e Beppe ëd Moncalé. Pòrco fàuss d'un pòrco fàuss! Ma guarda ti che travaj! Ciao, Tartaja, ma come al sòlit it risòlve ij tò problema da sol? It brontole ch'it më smije na ramin-a 'd faseuj ch'a beuja. Ciao, Mobilia. Ma për fòrsa ch'i brontolo. Më la pìo për al Portugal, a l'é na situassion ch'a peul nen andé avanti costa. Ma da quand ch'a l'é che t'interesse 'd polìtica internassional? Ma còsa a j'entra la polìtica internassional adess? Ma se t'l'has dime che 't ses anrabià për ël Portugal, a l'é përchè at pias nen ël regime dij militar ch'a-i é an cola nassion là, a l'é evident. Ma còs l'has capì ti? A mi am pias nen ël regime ëd mia fomna, an sa nassion sì. Chila lì a bisognerìa campela dal quart pian e s'amërnen. Passiensa. Ma còsa ch'a j'entra toa fomna? Ma possìbil che të l'abie sempre con sta pòvra dòna? Lo sas nen ch'a l'ha torna nen ficame al portugal ant la borsa? Mi la busta a ca e la pòrto pròpi mach për paghé le rate dël televisor e basta. E l'hai sempe paura ch'am la rapisso. Ma ti lo vëdde che 't torne ciaciaré a vanvera? E t'l'has sempre con toa fomna e peui ti 'm dise che t'l'has paura che 't la rapisso. Papà, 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 papà! Sì, papà! Mama! Beh, për fòrsa, con la delinquensa ch'a-i é al di d'ancheuj, a son bon a rapìmla. E peui, s'i pago nen, a son bon portemla andarera. Ma fate furb, Tartaja, ma fame ël piasì, fate mach furb. Im fas nen furb, për nen che ti it deubie meuire ëd solitudine. Còsa che 't veule dì, con lòn? Eh? Còsa che 't veule dì? E veui dì che se im faso furb mi, dë stassì ant ël mond, ti staghe mach pì ti. E ciam-me stassì, mi e son un che sai quasi tut. E vëdde, mi m'informo tut. Mi e compro ël giornal tuti ij dì e lo leso. Ti, për esempi, lo lese ti? Ma còs veule ch'a m'an frega dal giornal e chi ch'a lo stampa? Ma të rende nen cont ch'a dijo tuti le stesse bale, eh? Ah, cossì sì, e t'lo dise pròpi mach ti. Për esempio, dime mach come 't faras a giornete ansima ai risultati dle pròssime elession, come 't faras a savèj chi ch'a l'é ch'a l'ha vinciù? Ah! Mi m'lo imàgino già, i lo sai già bele adess, ancora prima dle elession, che a vinceran tuti. Come, come a sarìa a dì a l'han vinciù tuti? Già, e 't vëdras ij tìtoj an qualsiasi giornal e an qualsiasi partì ch'a sio. A parleran tuti d'enorme successo, d'avanzata elettorale e di numerosi voti conquistati e di maggiori consensi. Ad ògni elession, car amis, ij polìtich a vincio sempre tuti, j'ùnich a perde sempre i soma noi, noi ch'i ruscoma. Ti 't ses n'aso, Tartaja, n'aso ch'a marcia e ch'a capiss gnente. Ma sento che a sia andà da sù a mi, a l'ha parlà al premio Nobel per la letteratura. Ma se ti 't ses ancora un ëd coj teston ch'a chërdo fin-a che al Conte Rosso a sia un nòbil ch'a vòta për al Partì Comunista. Oh, a stete scoté ti, verament, andé an mùtua, a sia i va an médich. Mobilia, it sas coma ch'as ciama ël dotor ch'a fa le le automobili? No, le autopsie. Ma 's capiss che lo sai, i son pa 'n ignorant come ti, as ciama ël medico legale. Ecco. E ël dotor ëd la mùtua as ciama medico letale, përchè a salvesse con coj dotor lì a l'é dificil, caro mio. Ciao, Mobilia. Ma va sla forca, Tartaja. E ti va an sël rondò, ch'a l'é mej. Continuand la rassegna ëd le veje canson teatraj, sta sman-a Graziella Ciaiolo an farà scoté Sentimental. Tu non mi baci più, tu non mi ascolti più, tu non ritorni più, chissà perché. La mia canzone va, le note tremano e nell'oscurità le bocche fremono. È l'ora per amar, è l'ora per baciar, è l'ora per sognar senza parlar. Io sono solo ormai, ma in questa musica ritrovo il nostro amor sentimentale. Sentimentale, questa notte infinita, questo cielo autunnale, questa rosa appassita, tutto parla d'amore, il mio cuore che spera ed attende stasera la gioia di un'ora, di un'ora con te. Sentimentale come un bacio perduto, sentimentale come un dolce segreto, sentimentale come un sogno incompiuto, come questo saluto che al cuore fa mal, sentimentale. Sentimental come un bacio perduto, sentimental come un dolce segreto, sentimental come un sogno incompiuto, come questo saluto che al cuore fa mal. Sentimental, sentimental, sentimental. Mi i sai nen ël përchè la nòstra cobia a l'abia ancora nen ciamà ël divòrsi. Ma a ruso sempre, da la matin-a a la sèira. Magistralment antërpretà da Vilma D'Eusebio e Gipo Farassino. Intra, disgrassià, intra mach. Ma còsa ch'it pensavi, eh? Che stèissa torna tuta la neuit dësvija a speté ch'it finèisse d'anciochete? Ma fila mach ant ëcà, fòrsa, andoma! Donna, piantla lì d'arbutoneme che mi im dësmentio di essere un gentiluomo e të sbato giù da second pian, eh? Përchè mi ëd figure parèj di fronte ai miei amici i veuj pì nen fene. Ma parla pian. Nò, parlo nen pian. Parla pian, bon a gnente d'un bon a gnente, parla pian. A l'é doi bòt ëd neuit, la gent a l'ha diritto a deurme, nò? E mi i l'hai diritto dë sté an piòla fin ch'am par e am pias. Arda, arda, ciaciara nen tant. Cerca d'anfilé ël përtus dla saradura, eh, ma Nosgnor a m'é testimòni, se it fase ancora vnì a pijé n'àutra vòlta a l'òsto, it garantisso che ven-o a pijete con un tòch e it rompo ël filon dla schin-a. Eh, ti, giòja, ma it ses sicura che costa a sia la pòrta ëd ca nòstra, eh? Riesso nen a fé intré la ciav, dai. Nò, ma dame a mi sta ciav, va, dame a mi. Sì, dai. A st'ora-sì it ës-ciàire mach pì ël color dël barbera. Falabrach d'un falabrach. E it lo savìe, nò? Che mi it aspetava a ca 'd mamina për torné a ca ansema. Da sol a ca a bzògna pròpi pì nen ch'it lassa. Come che giro j'euj i deuvo vnite a recuperé an piòla. Ecco, ecco. It vëdde? It vëdde? Brut ciucaton, che costa a l'era pròpi la pòrta ëd nòstra ca. Ma intra, va, lord an lord. Non spingere, femmina, se no it subio il fallo e it faso squalifiché per quattro giornate effettive di campionato casalingo. Arlo lì, arlo lì che l'ha dësmentiame la luce anvisca ant ël bagn. Oh, ma as capiss! Antant sì, ij sòld i-j foma con ël darera, neh? E foma le luminarie! Ah, it veule savèj pròpi stasèira còsa ch'a disìa mamina? Eh? E it veule savèjlo? Ma còsa it veule ch'am na frega ëd lòn ch'a dis cola specie ëd nave passeggeri ëd toa mare, eh? Arda, anvece ëd demolì la Raffaello, transatlantich për transatlantich, a sarìa stàit mej ch'a l'avèisso demolì toa mare. Almeno parèj passava ël rest ëd la mia esistensa un pòch pì tranquil. Ma se të sento ancora tiré fòra na paròla contra mamina, mi të rompo la testa. Nò, ti të rompe gnun-e teste! Ti l'ùnica còsa che të rompe, e lo sai mi lòn ch'a l'é. Ma l'é mai possìbil che a ti la vërgògna at pija pròpi mai? Mai? Altro che, ch'am pija! Specialment quand che surtoma ansema. Vërgògna e paura. E còs it veule dì con la toa insinuassion dla paura, eh? Beh, paura, paura che ij cìvich am faso la multa përchè giro con un camion come ti, sensa che l'abia mai pagà la revision. Ma guarda sto delinquent, ma guarda sto delinquent, as përmet anche d'insulteme. E pensé che mi, con la mia cultura, la mia sensibilità e la mia blëssa, sì sgnor, blëssa, i l'avrìa merità tant, ma tant ëd pì che un balengo ëd toa fòrsa. Ma a mi a-i va pòch a feme contenta. Am basta na gentilëssa, un fior. Ah sì? E ti contentme mi! S-ciòpa na bon-a vòlta e peui, guarda, mi it garantisso che ëd fior mi 't na pòrto doe coron-e, pì un cussin e un copricassa. Guarda, dagh gnanca rispòsta. Parloma peui doman, neh? Che it sie an grado ëd capime. E adess piantla ëd giré an mudande antorn al let, ven a deurme. Bogia, dai, ch'a l'é quasi 3 bòt, andoma. Sì, ven-o, ratin, ven-o. E tente ij caussèt che l'hai cambià ij linseuj stamatin. Come sarìa? E ti ël bagn it lo fase quand che it ricòrde. Ma còsa che it fase adess? Còsa it fase? Ma it bute a fumé da cogià? Sì, fumo, përchè, a l'é proibì? Ti, ma it veule deje feu a la ca? Ma it l'has gnun-e cognission? Ma dëstissa sùbit sta sigarëtta, andoma, dëstissa, l'hai dite! Ah, a-i meuir la vaca d'un pòvr òm e chila-sì a continua a s-ciopé ëd salute. Ma andoa ch'a l'é la giustissia divina, eh? Ma deurm, deurm, cioch, deurm, cioch, dëstissa sta bajor, prima che it la dëstissa mi con na scarpa! E va ben, dëstissoma anche l'abajor. Arda, se anvece ëd marieme 20 ani fa fussa andàit sota un tramvaj, fòrse sarìa salvame, anvece parèj, bah, a l'é la maledission ch'am përséguita. Bon-a neuit, giòja, bon-a neuit. E deurm, deurm.